Deh, na Abu Janda, na Abu Syik ureuëng gasien, neh. Nyan pembicaraan ureuëng Aceh. Tapi jinoe soe nyang sambot kafé bansa Abu Janda? Soe nyang nyata? Meutipék bak media sosial, meutipék bak news, meutipék bak koran. Nyan keuh nyan ureuëng-ureuëng munafék neugara laju untuk dihadapi sidroe Abu Syik nyoe hék that. Deungon cara teubar fitnah. Ha, lé nyang media-media palsu, peugah Abu Syik ka maté, peugah Abu Syik ureuëng dibayeue lé kafé sinoe. Nyang meunyoe tajaweueb peue ma kah ngon yah kah kafé nyang bayeue kèe sinoe inong droe nyoe. Ha, enteuk salah geutanyoe meunyoe tapeugah, tajaweueb lagèe-lagèe pembicaraan nyan. Nah, keunyataan di inoe di geutanyoe na takeureuja, na dibayeue, hana takeureuja, aneuk jaroe neusak lam punggong neupiep, nyawa neugeurukok. Meunan keuh umpama, jadi bèk seumarangan untuk menuduh seorang Abu Syik. Hék, memang bak dihadapi sidroe Abu Syik nyoe, hai dikalahkan. Nah, deungon cara jak peutaloe Abu Syik, nyan keuh ba fitnah. Abu Syik pancuri céléng masjid, Abu Syik ureuëng teumeulom bak dayah Mudi Mesra, lam pukoe mai soe talom peue ma awaknyan meu'oh talom. Hah? Abu Syik ureuëng peubloe rukok. Ya Allah, ya Tuhan lôn. Rukok hanjeuet tapi bak dayah pajan na peubloe rukok. Nyang keuh nyan fitnah-fitnah dajeue dum. Inong droe Aceh. Nyang teulakèe saboh bukti dan maklumat, hai sabe bukti. Lagèe contoh nyang peugah lôn dikeluarkan daripada dayah Mudi Mesra, lôn kupeugöt keusalahan. Tatanyong peue keusalahan lam pukoe mai meusidroe hai soe jaweueb. Tatanyong toh teungku, toh gurèe, toh ulama, toh ustaz, toh kiai nyang peuteubiet lôn bak dayah Mudi Mesra nyan. Hai sabe jawaban. Ha. Hai sabe jawaban. Hana teungku nyang peuteubiet lôn, hana ustaz nyang peuteubiet lôn, melainkan ilôn kuteubiet keudroe daripada dayah nyan. Hana itheun até ku. Lagèe nyang peugah ma-ma geuh yah-yah. Ka lheueh kupeugah demi Allah, demi Rasulullah 100 juta. Dari lôn tuan meunyoe na teungku nyang peuteubiet lôn daripada dayah tersebut. Tulông peutunyok teungku siat, tulông yue klarifikasi siat, bèk jak peugah Abu Syik pancuri péng Teungku Amir Sinibreh. Pancuri péng Teungku Amir Sinibreh nyan bak media soe peuteubak peugah nyan? Simeuran ah. Nyan lôn jipeugah kumeukat rukok, na ci tanyong siat nah, peue fitnah lôn keuneuk layangkan keu lôn. Keu lôn. Até tatanyong teungku, toh teungku, hana meutaturi Teungku Amir, ka Teungku Amir lam pukoe mai. Ya, nyang sibeutôi jih fitnah nyoe na kheueh berdasarkan dari dayah, dari media mudiatulfata.com dan disebarkan lé Simeuran Sarok Mata. Nyan punca. Bèk hana neuteupeue, peuteh asèe-asèe mita viral dum. Imam Bukhari ban barosa viral jih. Nyan awak mita viral bak lôn, intinya Imam Bukhari nyan. Kuturi mandum nyang mita viral lewat bak lôn, mandum taturi ureueng. Imam Bukhari, Imran Pasè, Abu Laôt, toh Abu Laôt, kon Abu Laôt Bali bah. Abu Laôt Nagan Raya. Nyan Abu Samak, na neuturi Abu Samak. Nyang topi mirah nyang klarifikasi video lôn, nyan asèe PDI. Nyang ka inoe sajan partai gab that. Ha, nyan asèe mita viral lewat lôn. Rea Fadilah. Nyan awak mita viral bak lôn, Teungku nyang mubahagia. Lôn turi mandum. Nyang toh leumo-leumo nyang mita viral lewat video lôn. Kuturi, kuturi mandum. Hana peue jak jaba-jaba ngon Abu Syik nyoe. Mita viral lé deungon na lôn jaweueb video. Nyan cok sambot video Abu Syik. Padahai meunyoe hana kulayang, hana kujaweueb meusapeue-sapeue, hana soe turi ibu-ibu nyan dum. Asèe-asèe nyan hana soe turi didum. Nah, lagèe contoh, Imam karu ngon lôn, lheueh dijak meudakwah keudeh u Laweueng, jiteupeue teuntang seujarah ureueng syik lôn, ilakèe meu'ah keunoe bak lôn. Nyan Imam Bukhari. Peumeu'ah Abu Syik, hana lôn teupeue keuluwarga droeneuh meunoe beugana beugini. Akhé ujong-ujong buet neukirém péng bacut Abu Syik. Nyoe, lillahi ta'ala kupeugah haba. Tho Imam Bukhari nyan ka geujak peuteungku-teungku droe. Asèe munafék paléh. Keupeue aneuk murit jih? Mandum taturi di hana peue dijak peuéléh-éléh droe. Hana lé teungku nyoe kacok jabatan, kacok kuasa. Ha? Pancuri harta piramé nanggroe Aceh nyan. Kon hana. Dum, meunyoe beureukon peugah keu peumimpin, keu peunguasa zalim. Tapi inoe soe sajan peunguasa zalim? Aci neucuba bayangkan. Lahé ureueng munafék jadi that ka nanggroe Aceh nyan. Nyang beureukon meudakwah, watèe ateueh panggong, watèe peugah keu dakwah peumimpin jahé ini itu. Tapi inoe, soe nyang ka jahé? Keujeuet hai Teungku meutuah, nyang hai Teungku nyang mubahgia, geutanyoe memang ka jitipèe lé teungku-teungku meuseureban jinoe. Nyan inoe deungon na lahé partai akan meutamah ceurébé bansa mulia nanggroe Aceh. di nanggroe Aceh nyan. Meunyoe memang keuneuk peulahé saboh partai, peue pasai lahé lom partai gak PAS. Partai PAS nyan ka lheueh dirancang thon seukian di Malaysia tadi. Nyan partai PAS. Nyan peureuté nyang peujuang-peujuang partai lawét nyoe na kheueh peureuté lumo-lumo nyang hana lewat watée masa pilkada, pilpres, watée pemilihan-pemilihan. Periode kedua masa Jokowi, na teuingat nyoe? Nyan keuh peureuté lumo-lumo nyan nyang hana sukses. Kan kah inoe ka peujuang partai droe. Politik, Teungku meutuah, politik nyoe jahé. Politik nyoe yang salah dapat dibenarkan, yang benar dapat disalahkan. Politik nyoe terjadi hal yang kon-kon. Politik nyoe na kheueh politik keujam. Jadi bék geupeugah lé Teungku, politik nyoe ka dikelilingi oleh orang-orang beriman. Tajeuet peugah droe teu ureuëng meuiman. Tajeuet peugah droe teu ureuëng meuiman nyoe. Politik nyan nan mantong politik, kiban cara dikelilingi oleh orang-orang beriman. Hék that. Hék that bak tapeupilah keu Aceh, syedara meutuah. Jadi, meunyoe tabahas keu teuntang Aceh, hék teuh bacut. Nah, karena lawan dan rintangan nyan ka pasti ureuëng-ureuëng jahé. Nah, ureuëng-ureuëng jahé nyang ka meukurab dum, nyang ka hana meutateuoh peugah lé dum, ka geuangkée droe geuh keu ulama. Pajan geupeuwaréh lé Nabi hom ka ulama. Ka ulama laju. Geupeuke mudah ulama nyang tu tajak selfie, tajak mumat jaroe lé geutanyoe. Piôh-piôh Teungku lé. Han tateumé mumat jaroe. Meunyoe geutanyoe bangsat, geutanyoe beujat, han tateumé mumat jaroe ngon ureuëng malém. Meulainkan ureuëng jahé geujak malém-malém droe keunan, nyan kheueh ureuëng nyan. Nyang leumah bak media sosial, peuhareuem nyoe, peuhareuem jih. Nyan buet nyang ka tapeubuet leubeh bak hareuem, leubeh bak riba, hana tateupeue peugah ka. Nyan hana tateupeue. Sapeue hana keujadian. Hom ba ureuëng droeneuh Abu, Abu Pidie, kiban Abu Pidie, ci neubi peundapat bacut lé droeneuh Abu Pidie. Ilôn meunoe, Abu, bah kusimak mantong kan, kudeungoe peungalaman-peungalaman droeneuh nyang ka awai kan. Nyan, ilôn kucek, kupike-pike, kupeutimang-timang kan, han lôn teujeuet peugah, karena takot salah, lagée droeneuh peugah. Nyan bék neupeugah lé droeneuh, ka neuteupeue ka seb neuseungab mantong. Karena keubeunaran nyan geutanyoe wajéb talafazkan, harus talafazkan keu bansa teuh. Nyan supaya pakon? Supaya nak geuteupeue, nak geuturi, nak geuturi droe geuh. Bék hana geuturi droe geuh. Soe nyang seubeutôi jih geutanyoe ureuëng Aceh? Peue hana taboh yuem droe teuh maruah Aceh? Hana taboh yuem, hana taniet na keu peujuangan Aceh. Adak meudeh ka hana taboh yuem keu peujuangan Aceh, bék tapeulikot peujuangan Aceh dan bék tapeuéléh peujuangan Aceh. Keu nyoe ilée, nyan bék tapeugah droe teujeuet keu cuak. Ha, karena cuak jinoe jai that. Cuak inong droe Aceh nyan jai that ka. Nyang beurokon lé cuak, tapi inoe ka nyang poh cuak inoe awaknyan ka jeuet keu cuak. Nyoe peugah lôn peugah. Toh ka jeuet keu cuak nyang beurokon watée masa konflik. Nyan poh si pulan, poh si pulen. Na sentimen pribadi, ka tudoh gob cuak. Na sentimen hana bayeue utang, até jak tunggée ka poh gob, peugah gob cuak. Nyan keuh nyan peujuangan Aceh hana geuriza lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan keuh nyan peujuangan Aceh geutanyoe hana suci. Bék hana neuteupeue. Meunan cit nyan keuh nyan peujuangan Aceh nyan bék jak bangga-banggakan droe geuh le seunjata, beuna geuteupeue bacut. Seunjata le ramé ngon péng hareuem dibloe. Na neuteupeue? Nyoe kubuka bacut rahasia. Bék tabangga-banggakan droe teuh. Hah? Nyang seunjata nyang tapakée lé geutanyoe barokon na kheueh péng, seunjata dari dana toke sabu-sabu dan toke ganja. Bék hana neutuné, pané péng. Seucara tak meulakée bak bansa mulia bansa Aceh, 10 ringgit, 50 ringgit sibuleuen ék geubi. Ilôn na kubi péng 50 ringgit sithon leubeh. 50 ringgit sithon leubeh ikée kubi péng keu awaknyan, meunyoe dipeugah hana, tapak kupeuduk ateueh muka. Bék dipeugah ikée hana kutulông bansa mulia. Inoe Kanada aku mantong, inoe mantong kutulông bansa mulia, aku hana peureulée kujak peuleumah bak media sosial nyan. Kon tapeugah-peugah mantong di geutanyoe, geutanyoe tapeubuet-buet dan talakukan. Kon teumada teuok-ok, tateunak-teunak awaknyan, geutanyoe hana tatulông bansa teuh kon. Piôh-piôh lé. Hana pernah kupeulikot lom bansa mulia, apalagi aneuëk-aneuëk syuhada ku. Gohlom pernah lôn peulikot